ti gɔaa kä ɣöö cɔal kɔn ni nuɔri ciöt mi thil ram puɔc dɔɔr. Ram mi a tɛth lɔcdɛ ni kɛ riɛk ram dɔ̱diɛn. Ɛn ɔ ŋäc jɛ ɣöö ŋun i̱ cäŋdɛ kɛ ɣöö la nuɔri jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö mëë dan mëë kɛ kɔn gat itiɛn mi ci gat mi ci jɛ duay kɛ jɛ. Guam mi duay kɛ jɛ thi̱n kä ci tök kiɛ dɔl inɛnɛ mi jäli kɛ raŋ rɛɛk kɛ wiɛn an dɔ̱ŋ ci liŋ an liŋ jɛ la ɣöö wiɛkɛ. Ɛnɔnɔ yɔ mi wi̱i̱ wä cop ciëndun ba i̱ wä bi ro̱o̱d wä jiɛl ɛ wä tëëk mi ci dui̱r kɛ däär. Ba i̱ wä dueec bi wä wi̱i̱ ci ri kɛ jɛn ram nan ci dɔl. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛk ɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wa mi lidi mi jiɛk leni jɛ kɛ rɔɔdu unity dan gɔaa. Cikɛ yɛn young people i̱ diaal iti la ruac jɛ kɛ kui̱dun ɛlɔ̱ŋ. Kɔ jiɛk jɛ wä lia̱a̱ di̱i̱t ɛ kɛ yɛ kä jiɛk jɛ wä nɛnɛ kɛ kɛn yɛn future. Kä kɛ kɛn yɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee gaat iti dam nɛy kɛ ti dee yɛn kɛ la wä naŋ nhiam. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛk kɛ kɔ wec yä la wä nuɔ̱ɔ̱ri ciaŋ ɛ loc kɛ kuny. Ɛnɔ wa ram ɛ jɔak kä derɛ la nhiam kä bi ram ɛ nhiam ɛ bɛ la jɔk. Ɛ jɛn ɛ kuan a la jiök ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n gat kua̱rä cu thil mi ledi lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n guur ɛ cäŋ ɛ kuäärä ɛ kuäär guur ci ɛ kuääru. Duuni mi nani dɔ̱ŋ bi lat ɛ jɛn ɛ ba cɔl i̱ duundu. Okay. Min bi lat ɛ jɛn ɛ nani dɔ̱ŋ ba cɔl i̱ duundu. Ɛ la unity dun yɛn ŋuɛni a la very strong. Okay. Cuɔmɛ rɔɔdun kä tin diaal kɔn dɔ̱ŋ la diɛn kɛ ŋa̱c ɛ jiɛ ɣöö pi̱w cɛ lac kɛ yɛn. Ɛnɔ mi wä yɛn ɛ jakä jiɛk. Ɛ bia wä liŋ ni ti kui̱ yɛn ni luɔ̱n kiɛn. Ko kɛn ti rin tämɛ kuan a lɛl kɛ lat ɛ di̱i̱t mɛ kɛn tɛri tëë wal. Thilɛ yɛ ŋäc thi̱n yɛn ri̱c mɛ ba bä dap ɛ kɛ 2000. A bä kä gua̱a̱t te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ mal mi gɔaa nyi ma rɛy nyi pukos cɛ inɛr kɛ mal nyam gɔaa. Ɛnɔnɔ yɛ ri̱c mɛ ba bä dap kä 2000 a bä kä kɛ run ti te kɔn thi̱n ɛ. Tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ni kɛ 91 kui̱ yɛn kɛ. Yɛn cua rot wun yɛn buɔl kä tɛɛri ti liŋ yɛn kɛ. Ɛn mi la tuɔɔk kɛ wä bi na tekɛ tɛrɔ. Ɛnɔnɔ la tuɔɔk ni nɛy da̱a̱r ɛ mɛni cɛ wä kä nɛy da̱a̱n diɔ̱k kɛ mɛni cɛ wä wɛ wä. Ɛnɔnɔ mɔ dɔ̱ŋ ba lar yɛ ɛn mɛ nan ɛ latdä. Kä yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ pay bendɛ dɔ̱ŋ kän yɛn ɛ guiy kä ciö wän kä ca bɛ rier. Ɛnɔ ɛ luek mi luek ni nɛy kɔn laat. Kɔn nɛy ti kɔn la nhɔk nɛy ɛ wä ba bi nɛy yio̱w bi nɛy kɛ thol. Laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi lätdi kɛ ram mi tekɛ jɔw ciɛ kɛ ram mi tekɛ tuar. Cu rɔɔdu läth kä ɣöö nɛnɛ bi la ji̱n mi nhiam kä di̱t ɛmɛni pɛn du piny ɛmɛni kɔrɔɔth. Moc nɛy tin kɔn i̱ ciɛ nɔmɔ la̱t moc kɛ kɛ ro̱o̱m kä ŋäcni jɛ ɣöö nhɔakä jɛ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ kukɛ lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Nɔmɔ lueek jɛ kɔ kɔn nɛy tin kɔn la la̱t kɛ na kɛɛl. Ni wee bi lät kɛ na kɛɛl wee mi kukɛ ba liök kɛ nɛy tɔ kä guiy kɛ kɛ naath kä guiy kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ jakɛ nɔmɔ kä gɔaa. Cikɛ bi wä ba̱ny jɔw. Cäŋ ci panan wee tɛkɛ diɛn ca kɛ ko̱o̱m panan mi tëëkɛ mi ci lät kä jɛ mi ci lɔcdɛ tɛth la yɔ̱ɔ̱t ji̱ kä bɛ i̱ yöŋ an tɛkɛ ta̱kɛ diɛn mi nyuɔ̱ŋ nyuɔ̱ŋ mi ciɛ ca ka̱m raar inɛnɛ. Kä diɛt ɛmɔ la wee cä cuudu ca la̱thin and then bɛ ket ji̱ before kä nɛni moc kɛ thom. And then bi jiɔɔk kɛ ruac mi gɔaa lɔŋ ɣöö dɔ̱ŋ deri ŋä la diɛt but lät ni ŋä thin puc diɛt jɛn ɣöö kɛ kɛ ta̱a̱ lat ɛmɔ mi ci i̱ puɔ̱ny kɛ lat bi jiɔ mëëdan lɛ nɛ la group nɛ iti ci kɛ lat ɛlɔŋ mëëdan. Ɛnɔ mi ci ɛn nhɔk puc ɛ cäŋ dɔ̱ŋ bɛ i̱ naŋ time. Ɛnɔ man ni nɛ itɔ̱ thit bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä liŋ. Then ɣöö ba i̱ puɔ̱ny kɛ tuk dee di̱i̱t bi wa kɔrɔɔth dee bi wa thuɔ̱ɔ̱dɛ wa dee bat kɛn i̱ ti kuat la dulɛ jakä gɔaa. Ci kä ci ram mɔ ci kulɛ jiöödi kä run mi wi̱i̱ rɔɔdu nyɔ jiɛ i̱ tɛm i̱ leti kä cɛ ram ci bi lat kä ruaadu. Bi lɛ tekɛ nɛ i̱ kä jɔɔdu la go̱o̱ri rɔɔdu ram bia duɔ lat kɛɛl. Nɔmɔ dee ilar kɔn ɛlɛ mi naan ɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ gäwni ciöwda. Ɛnɔnɔ kɔn ɛmɛ second round show cɛ show nhiam ca lat cɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ bia nɛmɛ bia lɔ winyɔ kɔ mi liŋ yɛn ɛ bɔ. Min dɔ̱ŋ dee gäni ciökdä ɣöö dee jiö nɛnɛ yɛn Lou Nuer community tin kɔn in tekä Australia. Go̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ cuɔpɛ Lou Nuer community. Ɛnɔ bia support wun bia thop kɛ dundä manani Ko̱r DJ. Ɛnɔ kɛ ɣöö Ko̱r ŋot ɛ kä India. Ci yiëër ɛ cɛ wä jiɛn kä India go̱r kɛ ɣöö ba bil duël wal ba clear. Ba bil duël wal ba clear. Ɛnɔnɔ kä ba kap kɛ riey nhial kɛ ɣöö ba naŋ dhɔran kä Junub ba wä tɔw. Cuɔp inyumanani nyi pukä wäth. Kɛ dämanani gat wec guɔl duany kɛ gua̱n go̱r yaŋ. Nɛ itɔ ca nɛnɛ la wä nɛnɛ ca lath kä Lou Nuer community. Ɛn wä nɛnɛ ti dämanani Ko̱r de support de thop duel wal guami ka India. Ɛnɔ lanɛ jɛ ɛnɔ kä cuɔm ni rɔɔdan kä rɔɔdan. Ɛnɔ mi ti kä America bi nyan ciɛ ker in kula ma len Ko̱r kunɛ mi la lat bi yu jɛ kä America guami. Kä mi ti kä Australia bi yoku bi kä yu kam Lou Nuer community. Ba dämanani Ko̱r ba wä kap kä India, ba wä naŋ kä Jubɛ. Kä wanɛ jɛ kɔn diaal ɛmɛn i̱ yɛn panani tin kɔn la gan mani Ko̱r. Ti lar yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä Ko̱r ɛ dundun. Anɔnɔ, wanɛ bel dun. Okay, wanɛ bel dun. Gual lɛ bɔl in ti thin ala, wei in ti thin ala, yio̱w kɛ ŋäcni kɛ ɣöö lat kɛ duɔr kä ji̱. Anɔ kɛ ɣöö mi jiɛk ɛ tämɛ ɣöö ci kɔn yio̱w kɔn, ci kɔn kɛ lo̱ kɛ yio̱w wei mi dɔ̱diɛn mi kui̱ kɔn i̱ gual lat kɛ kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö dɔɔlɔr ɛ jɛn ci wei cɛ ɛ dään tämɛ. Cɛ wi̱i̱ diaal cɛ kɛ occupy. Thilɛ wei mi nhɔk nyin kɛ. Ɛnɔ go̱o̱r kɛ ni yio̱w dɔɔlɔr, yio̱w dɔɔlɔr, yio̱w dɔɔlɔr. Cɛ ŋäc ŋuandiɛn kä cɛ ŋäc buaydiɛn tai tai nan. Ɛ min gɔaa thi̱n. Kä kɛ yio̱w ma cakɛli. Gɔw tai tɔliɛn ɛ puc kä gɔaa wee cam kɛ yio̱w wei muɔ̱n ɛ kɔŋ. But ɛ ma cakɛl kä ruaadɛ min te rɛydɛ. Ɛ jɛn ɣöö la wä kɛ gɔw kä wä bikɛ wä ŋuan ni yɔɔ mi ca kɛ wä kam wi̱i̱ mɔ. Kä kɔn ni itin kɔn dɔ̱ŋ te rɛydiɛn ɛ dɔɔlɔr ɛ cikɛ yio̱w ti gɔw. Ko̱n kuɔ̱r dɔlɔ dan la guiy yɛn ɛ la ɣöö nɛnɛ cärɛ mi la wɛr ɣɔt ɛ dhi̱t ɛ mäth kä kɔ gua̱a̱m ɛ cärɛ dhi̱t. Cärɛ kɛ kuɔ̱r wec in ti thi̱n. Jɛn kunɛ yɛ la jiök ɣöö ɛn tämɛ kɔn bäny yɛn inɛ iteni. Ɛn ɔ ko̱ cuc nɛ ini cuɔ̱c ko̱n kuɔ̱r dɔ̱ŋ yɛn dit wä kɔc cɔɔp piŋ gan ku. Mi ciɛ wä ka̱m raan ɛ ciɛ ka̱m raan bi lɔ duɔth kɛ tet ku baaŋ kä ŋot yɛn, yɛn jiɛ America thilɛ mi dɛl kɛ cuc nɛ ibä. Kön tiey tene ithin tämɛ nɛn yɛn kɛ buɔy kɛ tay inɛ. Mi cakɛ bilikiɛn yor piny kä cakɛ pua̱nykiɛn yor piny ci yani ki ga wä thin kɔ thilɛ kɔ tiey man dɔɔni kɔ ti ci nɛ kɛ kap. Kä thilɛ wei ŋueen mi diri ji̱ gɔal ŋueen lɛ wec jiɔɔrɛ i̱ täpädun ɛmɔ la cie yor yɛn i̱ juay thin a lɛn ilɛ wä lat bä lɛ wä di̱r. Bä lɛ wä nyuuth thin bä rɔɔdɛ wä lɛt kä raa kup ithin thilɛ duɔɔr kui̱ni ɛ ŋueen itin kɔn ilat kiɛn tiey ti. Bi thin kɛ ɣöö nini kä company kɛ ɣöö bi tiey tɔ bikɛ lät ikä. Bi wi̱c jurɛ tiey nɛɛni tɔrɔ bi yio̱k nɛɛni tɔrɔ bi kam ji̱kiɛn. Jɛn tëëk tɛnɛ ithin. Lakin cuc nɛy la lɛl jɛ math tu. Okay, tëë ti ŋuan ni ŋa̱ŋ ni gua̱n kɔt tɛnɛ ithin. Cäŋ ni mi la ruac yɛn la bi ra rɔɔd a kuin alɔŋ tëë kɛ raan mi te raar. Mi te kä America mi bɛl. Mi ci raan ni ji̱ thilɛ yio̱w. Ciɛ thilɛ mi cɛ lat kɛ gua̱n ŋäcni yɛ thilɛ kɛn puc. Ciɛ wä lo̱w ni ji̱ tini yɛn go̱rä diɛn. Ba thilɛ kɛ. Jɛn ɣöö mi cɛ kɛ jɛ, ɛ cɛ kɛ jɛ puc, ɛ cɛ yuɔr piny in dueelɛ, kä cɛ bilikɛ yuɔr piny, kä cɛ kuän gan kä kɔ. Cɛ dee go̱o̱r ɣöö bɛ duɔlɛ kä kɔn kä cuci, derɛ dhil kam ji̱ no matter what. Kɛ ɣöö maar ka̱n kɔ jɛ päl tu. Ɛ jɛn ɣöö mi la da̱a̱ päl nɛ yɛ jɛ ɣöö kui̱ yɛ nɛy la guic yɛ la ɣöö cärɛ mi ci nɛy yɛ luäk. Kä jiäk nɛ yɛ ɣöö buɔ̱m na kɛɛl yɛ wɛɛkä yɛ, kɛ ɣöö gɔ̱ɔ̱r nɛ yɛ gaat kun, mi̱th nɛ yɛ, ko̱w nɛ yɛ bieyni. Kä gua̱a̱r tini ithinɛ. Cäŋɛ ni single thin kä ni mɛ lät kä garan. Kä ni garan kä ni kä mɛ rɔm. Ni ɛn teki teki kɛ gaat kɛ ram mɔ. Cäŋɛ muɔɔr yɛ cäŋɛ nyi muɔɔr kui̱ni jɛ. Kä ni ɛn teki teki thin wi̱ri mi you don't even know. Kä ŋot yɛn kä yɛn ɛ blame. Kä ci nɛ mar ci nɛ break. Kä ŋot nɛ cop nɛ yɛ wee yɛn cuarɛ rɔɔdun nä kä rɔɔdun. Cuarɛ rɔɔdun nä kä rɔɔdun, cuɔmɛ rɔɔdun no̱ŋɛ unity. Unity mɛ tɛnɛ yɛ kɔn nɛ ti cuc. No̱ŋɛ jɛ rɔɔdun gua̱a̱ mi ko̱ ni mi jɛn piny cieŋ ko̱ bi nɛ kulɛ wä kä yɛ. Kä mɔn nɛ yɛ guic kɛ yɛn aggressive kɛ nɛ ci nɛ bi bendi. Ɛnɔ tɔrɔ bol a mat kɛ rɛ ciɛŋ ni kun. Nɔmɔ dɔŋ ba lar kɔn. Rɛw dɛ manan. Kä jɛ ruac ciɛw mɛ. Ba nyɔk cuɔp. Kä ruac nan cɛ lan mɛn cɛ ruac rɛy thɔr biɛl. Kɛ dun dɛ manan ni pot kaŋ ciɛ kɛ dun gar kɔn dial kɔn dɔŋ ca yɛn. Ti ri cuanɛ kɛ mik. Nɛ mɛ nak kɛ kɔn ɛ kumɛ Jubɛ. Ɛ nuɔr kä ruaadɛ, nothing else. Cäŋ te kɔn kɛ tɛɛr kɔn ni tekɛ kɔn i̱ 100% dee lɔc dal a kɔc kɔrɔ kɔrɔ. Dee kɔn a ŋa̱c ɛ ɣöö ya̱a̱ mi nööŋ kɛ banɛ nyin kɔn lɛ wi̱c jiɛn walɛ. Dee kɔn ɛmɛ dee kɔn a lat kɛ ca̱r kɛl kɛ lɔc kɛl. Luk ca ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn ci kɔn a win. Kɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ kɔn kɔn ɛnɛ ca kɔ ca go̱r yɛ ɛ mi te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ɛ mi thilɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ŋot ɛ dueecnɛ yɛ wi̱i̱dun. Kɔ number one ci kɔn rɔ̱dan nhɔk ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ cäŋ ala ɔ cuc kɔn. Kɔ cikɛ kɔn i̱ di cuc wec i̱ wä bɛ la wec i̱ wä ba kam raar kɛ kɔn. Cuc kɔn kɔn ɛnɛ kɔ kɔn rɔ̱dan. Ɣän dee nyi maar mi cuali nya tɛr kɔŋ mi te gui̱dɛ guamɔ. Dee wä thɛl a ɣɔt kä nya wec mi dɔ̱diɛn kä nya tɛr kɔŋ mɔ run ɛ jɛn den i̱ rum. Rɛy nuɔrɛ ŋuamɛ mi cɛ ŋä wä jiɛ run ilɛ ɣɔn ɛnɛ ca ŋä nuɔ nyier wec mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ ɛ cäŋ ɛ jal mi pay ben derɛ pon i̱ bi̱i̱dɛ derɛ rɔɔdɛ buɔth thi̱n dɔ̱ŋ ɛ jɛ ram mi dee wä nä dee wä tieŋ ŋä ram mi nan ɛn cɛ wä ɣɔr. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö kɛ kɔn nyier wec nuɔrɛ. La ŋa̱cni ji̱ ɣöö tëë kɛ gua̱a̱m bi kɔn rum thi̱n. As kɛ kɔn gaat nuɔrä. Ɛ dämuɔɔr ca la nakɛ i̱ kɛ ɣöö bi duuni kulɛ cam kɛ riɛm dämuɔɔr ɛn nɔmɔ ben inä. Ɛ ci duuni nɔmɔ cam i̱ ɣɔɔ ciɛ bi cuɔp. Lathni jɛn wuɔthni kɔn mi cärkɛ nɔmɔ. Ɛ wa ji̱n mi leti mi kiɛ leti ni jɛ kärɔɔdu. Kä mi leti mi gɔaa wu leti ni jɛ kärɔɔ. Lathi ni kɛn wuɔth ni kɔn ti cɛr kɛn ti rɔɔ. La gakɛ yɛn nyi muɔɔr kä gakɛ yɛn dämuɔɔr. Kä ŋäcni ɛn i̱ gɔaa wä bia rom yɛn kä community mɔ cäŋ wä rom ni gaatkun ciɛ rom. Kun nhial jɛn ɣöl i̱ fam kɛn kɔn dɔŋ ci dee rom nɛy ti naath rom kɛ. Cuɔm na rɔɔdan kä community ram. Thilɛ jur mi leny kɔn. Thilɛ tuay mi leny kɔn. Mi wä kɔn unity no̱o̱ŋ kɛn pälikä. Kɛ ciaŋ kä ci kɔn la yɛ dan yɛ la gak kɛ naan kä guandɔɔŋ guandɔɔŋ ni kɔn ci kɔn a bä bɛ nyɔk kɛ continue te kɔn kɛ ŋuk kɛ bi kɔn bɛ continue ni mɔ kɛ tuk yɛ tuk kɛn yɛ kui̱ kɔn. Bi kɔn bɛ käp däär. Ɛ lo̱ŋ bɛ lät kä kɔn nɔmɔ. Lo̱ŋ ni a history nyɛ ma ri nya tɛr kɔŋ cɛ mention ni. Ca la dɔk kɔn nyɛ nuɔrɛ yes. Mi ci ŋa jɛ ya ŋa nuɔ piny. Ɛn ɔ diri kor a tɛr diri riɛ diri riɛ wä jɛ. Dɔŋ dee lɛ wä tiek ni ŋän ŋä ram kul ɔ ɣɔr. La dee jɛ la for example kɔn ɛnɛ ɛ gar kɔn ci jiɛn a ba wä lar wä nɛnɛ. Ɛ pot ka ŋi jɛ ram ɛ nɛw ma jur ma jur ca dee nä kɛ wä ci pot dee lar. Kä ca dee näk kɛ ca lar ɛ mampal dee kɔn näk kɛ ɣöö cɛ gar gil thɔan ni Tɔr Gil ɛ cɛ näk. Tɔr Gil ɛ young man dhen ma jur. Mi cɛ li̱w ɛ cɛ li̱w kä ci ma jur li̱w kɛ jɛ kɛɛl ci mi dee wä la luk kä ci jɛn dee wä yiɛn gaat nath ɛ diaal kä ci jɛn dee yiɛn gaat ji̱ käny. Kä ci lo̱l gat kuɔth cɛ rɔɔdɛ ben jakä ɣöö nɛnɛ ɛ son of Salva Kiir today lo̱l ɛ danɛ lony kɔnɛ. Ɛ riek kä mëë ti̱t ɛ tɛ thi̱n kɛ 2013 kɛnɛ gat dee da̱k lam pua̱a̱r. Cu kɔn ruac kä jɛn ruac kɛ kɔn kɔn nyiet nuɔrä kä la i̱ video ni mɛn walɛ kɛ kɔn nyiet nuɔrä kɛ kɔn nyiet la wä liɛŋ kɛ lath. Ti la nhɔakɛ naath ɛ cu kɔn rɔɔdan la ŋal yɔthin. Ruac kɔn kɛ ti cär kɛn ti ree. Kä tämɛ bäny garä kɔn thi̱n ɛn ɣöö nɛ ma tawat nhɔk nɛ iniɛn kui̱ näk naath. Lakin wec kua̱r jiäkɛ. Cu dämuɔɔr wä kɔak bia wä rum run kä community cɛ mi cä puɔth dam puɔth thop kɛ nɛy nin. Kɔn nyiri tin kɔn la ruac kä social media. Community mɛ banɛ rɔɔda näk thi̱n, banɛ kuëë thi̱n, banɛ rɔ pual thi̱n, banɛ gaak thi̱n. Thilɛ ram mi bäny piny. Kä community mɛ thilɛ mi wiɛn kɛ. Thilɛ ɣöö ŋa̱k mɛ gɔaa ni jɛ ni ŋa̱k mɛ i̱ ram mi jiëë kuɔn ram mi jiëë mɛ ca bi tu. Kä ram mi gɔaa mɔ thilɛ a wään mi wi̱nɛ. Ba dhil an ɣöö ŋa̱k gɔaa lɔŋ bi na muk on. Nothing help. Mi wee wä kän ci cär ala ji̱n kä ruadu. A bi dämuɔɔr a bi ala pälikä. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ wä tɛk kɛ gua̱a̱m bia wä rum thi̱n. Kä ŋi̱i̱c jɛ in ciöt cɔal Nuɔr ɔ ciɛ bi puɔc dɔɔr. Ciɛ mi cia wä ala gaat Salva Kiir in täämɛ ŋot a cɔal kɛ yɛ kɛn Ja̱a̱ŋ Nuɔr wɛɛw. Nuɔr i̱ yio̱o̱ni kan yɛ wä cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ yio̱o̱ni. Ka̱n mɛ liŋ i̱ Diɛŋka yio̱o̱ni la cɔal kɛ yɛ Nuɔr wɛɛw mat kɛ Nuɔr run thi̱n ba yio̱o̱kun ku lɔ lath jɔɔdun. Kɛ ɣöö kɛn kɔk yɛ rɔ̱dun kä nɛy kɛ ɣöö go̱r yɛn i̱ yɔ̱k ɛn yio̱o̱k bi nɛy kɛ yio̱o̱k kam yɛ kɛ ɣöö bia ciɛ muɔr kun cuɔ na ciɛ kɛ mi näk yɛn ɛ. Wee yɛn kɛm kɔl i̱ rɛɛn wi̱i̱n di gööl i̱ kɛ ɣöö bia nɛy bä na i̱ kɛ ɣöö bia tekɛ yɔ̱k. Bat la yio̱o̱k ba kɛ bi jiɛ raar. La dap kɛ ji̱ thil ji̱ bieyni kä bi bieyni bikɛ bi jiɛ. Bia kɛ na majority na nɔŋ bia na kɛ go̱o̱r yɛn yio̱o̱kun kä bia ŋa̱cni gɔaa wä nɛnɛ. Bɛ tekɛ majority mi dɔ̱diɛn mi bä boydiɛn bɛ no̱o̱ŋ raar kɛnɛ in nakɛ for no reason. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö yɛn diaal yɛn wuni kɔn tekɛ Juba te yɛn kɛ gaat. Ci gaatkun bi get out. Kɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ mi ci tɔ̱w kɛ kui̱ gadu. A thilɛ mi ci lät kä gadu. Ŋäcnɛ ni gɔaa ɣɔn nɛnɛ bɛ lo̱c cu yɛ gadu nɔmɔ kɛ ɣöö thilɛ mi ci lät kä jɛ. Kä jɛn na dɔ̱ŋ kun ɛ wuni mɛr kɛm lɛ jiö yiɛn na. Cɔl a la ni ɣöö te kɔn kɛ rik kam ni kɔn. Ɛn ɣöö dap kɛ nɛy gua̱th ti gööl bä bɛ rom ni kɔn na nɛy ti kua kɔl bä rom kɛ nɛy ti la gaat ti. Lan ni gaat kɔn kä ji̱ la kɔw cieŋ. Bi gaatku bikɛ cieŋ thi̱n kɛ ɣöö run bɛ wa future ganku kä gaatku ti ri. Ci lät kän mi gɔaa mɔ ca bi pa̱r wee kɛ ba iwä support kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bi nɛy la lät gaari kɔn na. Can da̱a̱k thil mi ŋot kam kɔn. Thil mi ŋot kam ni kɔn. Ala wä min ci kulɛ da̱a̱k kä kɔn ɛ bet. Lakin kam pua̱ny gan thil kɔn da̱a̱k kɛ gaat. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱t bäkɛ ni pua̱nyni kɔn bäkɛ ni ɛn ka̱m mandiɛn ɛmɔ cäŋ ci wä kuɛn kɛ män da̱ŋ wäl ci gaat nyɛ ŋa̱t dee wä ka̱m ciek ɛmɔ ci wä kuɛn ɛ nɛba. Ci ri kɛ ɣöö cäŋ ci wä tekɛ wuni da̱ŋ wäl ti kä la̱a̱cdiɛn ci gaat wut ɛn ɛmɔ cikɛ dee mɛ wä ka̱m wut ɛ ci jiɛk ɔ ŋot kɛ kɛ ni gaat wut ɛmɛ da̱ŋ tɛ päth nɛm gua̱ndiɛn tɛn ɛ puɔ̱nydiɛn. Tɔrɔ kɛ ti dɔŋ dee kɔn kɛ la lät ikä cäŋ ci däk piny kɛ ciek mi dee piny kɛ ciek mi ti kɛ gaat ku cu yi til. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö ji̱n kui̱ rom community mi gɔaa mi bi wä rɔm tomorrow. Kä ŋa̱a̱t i̱ ji̱ tɔ̱ ci lo̱o̱n tɛmɛ tɔ̱ kɛ mi ŋot kɛ kɛ kuɛy ci kɛ lo̱o̱n mandiɛn ɔ. Cäŋ na nɔŋ bi dɔŋ run kɛnɛ i̱ ti kulɛ nhɔn tɛmɛ ti la jiɔk ji̱ mi lät i̱ ɣɔɔ mi gɔaa ɣöö lo̱k i̱ gaatku. Ɛ kɛnɛ i̱ ti kɔn bi wa ji̱ tɛɛr ru ba i̱ wä nyuɔɔk kɛ ŋa̱a̱t i̱ ji̱ tɛɛr kɔn tëë ci lo̱k. Ɛn ɛm ci rɔɔd moc tɛr kɛ gaatku. Mi cia la dak ɛ yɛn ɛ ciek cu gaatku cukɛ la bäny piny. Kä cu gaatku cukɛ la ŋi̱i̱r kɛ ciek ɛmɔ kɛɛl. Mi tëëkɛ mi deri luäŋ kɛ leni mi ti tëëkɛ leni jɛ kä kɛ kɛ ɣöö ba i̱ wä luäk kɛ jɛ tomorrow. Okay, yɛn diaal bia wa parɛ ni. Ɛ cäŋ ni ɛn ciek da̱ŋ la bä yɛn ɛ duel kɛ kɛ ŋa̱a̱t ɛ ci wä nhɔk ga̱a̱n ni jɛ. Ɛ ɣöö ram mi ci la̱th ni rɔɔdɛ kɔn ɛn ɛ kɛ rik diaal kɛ kua̱r rut gaat kä cä kɛ bä bany piny kɛ ɣöö ciek la bur rɔɔdɛ. La bur rɔɔdɛ rɛy gan kɛ. Cuc kɛ bä. Bat bi raan wee cä gaat kä cä kɛ bä bany piny. Bä nyuur kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn nɔmɔ iruun mi wäkɛ wä di̱t kɛn gaat itɔ. Dee tɛkɛ gan mi nhɔn wä gua̱n ɛlɔ. Kä rɔm ɔ man mëëdan. Derɛ wä leni gua̱n kä ti gɔw dhin ji̱n man ëëdan ɛ rɔm yɛ. Tɔrɔ kɛ kɛn kɔn nɔŋ kun ɛ yɛ la jiö ɣöö ji̱n mi ŋot puɔ̱nyni kɔ buɔ̱m ɛ tɛɛ mi luäŋ kɛ leni cu gaat kutil. Kɔn mäni ti ruac ɛ namɛ mi cɛ nɛy la kuɛ luɔc la wä kɔ kɛn kɔn ku la wuni tɔ ku gaat kɔ. Ku kɛ lɛ ti te ni wuni. Wuni den ɛ kɛ la lɛt kä ti kɔ. Diri wut kɔni ciɛŋ ni kɛn a gaat ku. Kɔ ŋi̱i̱c jɛ wee ci kɔni jɛ ŋuɔ̱t mɔ kɔni jɛ gaat ku ti ri. Kä kɔn mäni mi la guiy yɛn ɛ i̱ däm thilɛ wut mi wä ben i̱ yɛn ka la i̱ du mi ji̱ la wä ti cienu kɛ gaat ku. I̱ bɛ la wä nɛnɛ ji̱n i̱ bi gaatku te jiäk ji̱. I̱ bikɛ lo̱k diri jiöni jɛ jiɛni. Tiŋ ni mi cia kulɛ guic i̱ tämɛ ɣöö ci ni inɔŋ ni ja̱l. Ɛ ji̱n ɣöö mi cie nööŋ kä cie bi guic ila ɣöö cia ni ber ber kɛ gaatku. Ala ɣöö cärɛ mi derɛ gaatku derɛ kɛ til bi jɔ̱ɔ̱c ciek ni ni cäŋ. Gaatki ti ri cikɛ ti dee bä til ɛ wur. Mi ji̱n ci bi ben i̱ ji̱n kä la̱a̱cda la ɣöö bi nɛy bi guic ila family du kɔn diaal ɛ sorry kɛɛr mar. Tɛ̈r du bä duɔth kä mëë ta̱thi̱n mëë ji̱ ŋäthin. It's easy. Bɛ da̱k kɛ ji̱ ni cäŋ da̱r mi puɔ̱r bɛ jiök wɛrɛ bä lɔ nyuur. Kɛn ti ri ci bä ba̱ny ŋä ti bä kɛ nyuur ruɔm ciɛ kɛ tëë ji̱ ŋä clear. Ŋä yɛn ɛ. Sometime tëë kɛ ciek mi da̱k kɛ ram mi la cɔwdɛ kɛ ɣöö guiy jɛ dɔ̱ŋ cɛ gaat kɛ nhɔk. Bi da̱k kɛ jɛ cäŋ nhɔk ji̱. Kä cäŋ lät ji̱ ti diaal ɛ go̱o̱ri kɛ guiy jɛ lɛ ɣöö cɛ gaat tëë kuɛl ji̱ cäŋ cɛ kɛ nhɔk bi jɛ nhɔk. Mëë dan ka̱n kɛ tëë kɛ ji̱ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat bi kä lay mi ŋäc. Muc ji̱n ci gat kä yieen kɛ yieen na nɔŋ diri yieen gat yi kɔn kɛ dap kɔn ji̱ ɣä wa. Kɔk ji̱ dee da̱a̱. Kä mëë kualɛ kɔn pal yɛn gua̱n gan ti wä mëë da̱a̱ ɛŋu dee yi kulɛ pen wä ci jiɛn. Bi wä din bä lo̱c nyuur rɛy diɛn kɛ ɣöö thilɛ mi näŋä. Cɛ decide wä bä kɛ dap kɛ yɛ kɛ gat kä bä kɛ rɔ. It's okay. You just go. Ɛ jɛ la nɛn yɛn second da̱a̱k la thia̱k ɛ lɔ. Then da̱a̱k nhiam kɛ da̱a̱k nhiam jɛ la tekɛ rual. Jɛ la tekɛ laat kɔ̱kiɛn jɛ la tekɛ laat ŋuan kɛ mi ci nɛy diaal majority of people cikɛ nyuuthin. Dundun mɛ yɛn da̱a̱r ɛ lom nɔmɔ. Lom ni wal thil nɛy ti la wä nyuuthin gɔlä. Ɛ kɛn yɛn nɛy da̱a̱r ɛ ri yɛn rɔ nɔ. Mi ci gaat bi ti thin. Ba bä man ni kɛ jɔk gan dee kɔn dee ɛ jɛ. Thilɛ mi yɛrɛ. Mi ji̱ ram mi guäli ciek mi ji̱ dhɔrɛ mi responsible. Be careful. Kɛ mi ji̱n I love you baby. No a ji̱ lɔŋ iku ijakä biɛ ibi a distance kɛ gaat kɛ cɛ bɛ nɔ bɛ iji̱ sorry ji̱ ŋäni kɛ ta̱rɛ nɛ mera. Bi nɛ inɔn kɛ lɛ love you la kä mi ŋä all the time biɛ kɔn kam kɛ gaat ti. Ana bä kulɛ ŋa̱c ɛ wä buri nɛ ipiny kɔn diaal cu wä bɛ tekɛ ti thɛri jɔw ɛ bi ŋä kulɛ bä bum kɔn ɛ nyin ti ɛn ku tiri pa inöŋ ti ɣä. Ɛ kɛn tiri kulɛ ŋäc ɛ wä dap kɛn tiri. Kulɛ cie diri cie ti jɔw. Ŋot kɛ kɛn diaal bia kɛ bi raan kɛ tui̱t ila gaat ti bä raan jiɛ mandiɛn. Ɛ mɛni ɛ wut ɛ nhiam ciɛ bä ben ɛ bɛ gaatku bɛ kɛ bä daak ɛ bɛ wä tiri cikɛ daak mueni tiri cikɛ daak mueni daak kɛ ji̱n mandiɛn. Biɛ kulɛ jiök kä bikɛ kulɛ bä da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn kä wut mi bɛŋ bi jiäk kɛ kɛ kɛɛl mëë da̱a̱n ki̱n kɛ lɛ naŋ. Kɛ ɣöö thil mi li̱t kä kɛ mëë da̱a̱n. Bikɛ kulɛ bä da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn kä ŋa̱n ɛ ɣän dee i̱ la̱r ɔ ni yɛn da̱a̱r ɛ wiɛn diaal yɛn wun di tekɛ la̱c dee tɔ. Cia dee la̱r ɔ bia gaat kä da̱a̱k ŋa̱n ɛ ɣän dee i̱ la̱r ɔ bä gaat kä da̱a̱k. Kɛ ɣöö gaat rɔm kɛ ŋän. Kɛn ti ci di̱t rɔm kɛ ŋän mɛ in ti tiɛn ti yɛn yɔn nɔŋ kɔɔr yɛn bikɛ lɛn rɔm ŋän. Ɛ ɣän dee kɛ da̱a̱k mi ka̱n ɛ la̱r ɔ bä gaat kä da̱a̱k dee yɛn wä cop thi̱n. Kä yɛn kä lɛ wä da̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. Bia kä gör mani kiɛn gööli nikä. Ɛ yɛn jiɛ iku jiɔr ram ɛ gaat kä ku naŋ. Yun wun di diaal ti ram gat kɛ na. Mandiɛn bɛ waŋa kä kɛn män kun diaal i̱ cia ku kuɛndɔ. Ɛn mandiɛn aŋän. Kä dee yɛn ji̱ däbɛ da bi dhil duɔth ni kɛn kɛ mandiɛn bi dhil kuɔn ji̱n ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ci lay bɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ben du. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia ready bia guiy kä yɛn i̱ tin kɔn wanɛ wanɛ yɛn kä lay ciw mi te dhɔrɛ. A responsible nyin kɛ diaal lɛ dee kɛ nɛɛni jɛ hɛ happy lɛ dee nyin kɛ tɛrɛ inuɔr tɛ dhɔrɛ. Ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa wä nɛnɛ ci jɛn i̱ bi bɛ jiɛɛrɛ i̱ gan kɛ kä ciɛ gaat kɛ bi bɛ da̱a̱k kɛ tëëk kɛ mi ci ben ni ɔ. Ɛ mi ci ben ɛ mi wee kä kään cɛ la̱t lät bɛ loc raar ciek kɛ mi nhiam mɛ da̱a̱k kɛ ɣän thok duëël ɛ wä pɛn ɔ. Ŋot ɛ tëë lɛp lɛp bä mɛn i̱ ci mi dɔ̱ŋ ben. Thilɛ mi gääk jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ bɛ ji̱ jɛn i̱ bi loc kɛ ji̱ raar. Nɔmɔ bia guiy. Ɛn ɔ mi ci ben ka la̱c ran go̱rɛ wä nɛnɛ. Ni bä la ni duɔ̱p ti gɔw kɛ ji̱n tëëkɛ buɔ̱ɔ̱t ti lɔcdɛ ni wän. Mi bi bɛ thia̱a̱k ni kɛ bɛ la close alɔŋ wä bɛ kick out. Kɛ guiy ni wä mɛ no̱o̱ŋ ji̱ do̱ŋ dit la bä woc ni kɛ buɔ̱ɔ̱t ti tɔ̱ ɛn tɛmɛ mi bi bɛ no̱o̱ŋ ni kɛ la wä kulɛ bɛ nyɔɔn ni kɛ thieni muɔɔr. Ɛ bi bɛ nyɔɔn loc ni kɛ kɔ bi rɔ lɛ bɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ku ti kɔŋɛ bɛ jiök ɛ gurɛ ti ti lɔcdɛ ti kɛ yi nɔ. Okay. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ ba lɛ ben nyɔ ba lɔcdɛ lɛ ben nyɔ rɛn ni kɛ kɛ mi kɛn gat ti ci no̱o̱ŋ bi nɛy kɛ bi rɔm kɔn ɛn gat ti ji̱k ni duel kɔn kɛ kuɔ. Bɛ i̱ nyɔ nyuɔth dup i̱ lo̱c dup tu biɛ wä nyɔ cam in ji̱ dit. Go̱n i̱ ji̱k i̱ banɛ jɛ ŋa̱c ti wä mɔ cuɔm ni rɔɔdan. No̱o̱n i̱ unity. No̱o̱n i̱ ciaŋ gɔɔy bi green tɔ la ciö bɛ pɛ guam mɔ bia tɛ mal in diaal yɛn i̱ tin kɔn i̱ ci ciö wä nhiam rɔɔdɛ gäkä yɛ. Di jiö sorry tɛ ni ti ŋuan yaŋ duee ka lɔŋ a jɛn guanan ci network ci cu tekɛ reaction. Bia tekɛ mal kuoth mal a yɛ puɔthɛ. Ani ci lɔcdɛ tɛth kola te yɛn kɛɛl kɛ ŋä kä green tɔ la cu. Di nyu maar rɔ big a ke toy. Kɛnɛ nyam mi cɔl inyɛ kueth col di jiö thank you very much green tɔ la cu ni mɛ lɛpä jɛ. Kɛnɛ mi kään. Ɛ bɛ kɛnɛ ciɛ ciɛɛr ciɛ bɛ kɛnɛ bi raan ben bɛ bi guiy for no reason mi cärɛ mi kuɛl bɛ naŋ ni lëëp. Ɛ bɛ kɛnɛ yɛŋɛ jiɛ mal. Cɛ ri kɛ ɣöö cä dee mi guiy kä ciöökdu ɛ bɛ kɛnɛ ciɛn mal ɛ dee ciɛn ɛ bäny piny. Kɛ ɣöö mi ba ɛ bɛ guiy ɛ thilɛ news di go̱o̱r ni ɣöö bä wä naŋ bä kulɛ wä ruac kɛ kɛ no. Ba kɛ kä wä nhɔakä jɛ wä ci nyi maar jɛ lɛ ben kä la̱a̱c bä mi lat ɛ bä lɛ lip. That is me. Yɛn i̱ ti la bä gathering ni news lo̱k yɛn i̱ riet in ca la rɔ bi raan ɛ wä ri̱t ɛ la rɔɔdɛ kɛ wä cɛ wä ca̱a̱t kɛ ri ku. Mi kɛn ciötdu nööŋ ka title. Lip ji̱ ciötni lon. Okay? Mi kä raan ciötdu nööŋ ɛ nɛy tin lueek kɛ ŋuan kɛ kɛn ti tëë ji̱ tekɛ ram dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔk kɔn tämɛ kɛ riet in lat kɛ kä social media riet kɛ nikɛ riet kɛ nikɛ. Ɛ meni mi dɔ̱ŋ thil mi ci raan ɛ lar ɛ jiɛk. Dɔ̱ŋ bɛ bi lueeni majority of people tɛk ram dee naŋ ala thuɔ̱k. Ji̱ ram mi ci ram nhɔkɔ ni kä jɔwdɛ mɛni ta̱a̱dɛ. Ci riet kɛ lɛ wä mɛn kuɛ li̱i̱p alone lɛ ben kɛ nyin gɔw ku. Ba kɛ lɛ bi guiy kɛ ji̱. Ɛ jɛn gua̱a̱ na nɔŋ bi green tɔ la cop cuɔ̱ŋ thin. Kɛn ɣöö puɔ̱nykun cuarɛ la kua wä nhɔn i̱ ciök kueethä kɛn mi gam ni na thin. Mi tëëkɛ mi lat kɛn i̱ ɣöö dee ciaŋ wec derɛ gɔaa dee culture derɛ ti thin dee kɔn ciaŋ nan ɛ wa lo̱c jɔw dee unity dan di̱t. La go̱n i̱ jɛ bä ɣöö la kɔn la guiy la mi gɔaa. Canɛ addicted kä nyin bol pärɔn kä wi̱i̱ kɔn. Tekɛ wä bol pärɔn i̱ tämɛ la wä jɛn i̱ nä na kɛ ŋu kɛ ŋu. Kä mi cɛ ben ɛ cɛ ben. Moc kɛ jɛn i̱ ka alamni wi̱i̱dan wanɛ. Kö la bɛ kɛ thaarɛ kɛ wäär bakä. Bi alamdu thɛt ni kɛ wä bi bol bɛ lip kɛ ŋun ti bɛ ba lat. Bi kulɛ ban dɔl la wä dɔl ilia. Kä mɛ naan cä puɔth dhampɔl mi cuali ɣöö nɛnɛ mi ji̱li kɛ jɔk kal kä ci gat mi dua̱a̱c kɛ rɛy kal cie liŋ kä ci to̱k dɔl. I̱ yɔm mi wi̱i̱ wä dhorun bɛ i̱ wä dua̱a̱c. Kɛ ɣöö min ci dɔl mɛ naan ŋot ɛ kuoth jäl ɛ kɛɛl kɛ na. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ la wä yɛn ɛ tämɛ la wä ji̱ kumɛ tekɛ nɛ ji̱ kumɛ tekɛ nɛ kä yɛn ɛ tɔk tuɛkä kɛ nɛy tin kɔn ɛ yɛn kɛ rɔɔdiɛn kɛ yio̱w kumɛ. Yɛn ɛ kɔaar i̱ kiɛn thit yɛn kɛ nɛ alamni. Nɔmɔ bɛ yɛ luɔ̱ɔ̱p puc. Bɛ yɛ lua̱a̱. Go̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n ɛ wa mi lät mi ciek lät ni jɛ kärɔɔdu. Ci dup dee jiɛk kɛ rɛw dee ri ciok da̱a̱r rɛw ga̱a̱thin. Därɛ ŋɔaŋ bi wä ŋɔaŋ i̱ yɔɔ mi wä tukdiɛn wä thuɔɔk bɛ wä cop däär dee cop rɔɔdiɛn wä gɛɛr agɔaa. Thilɛ wa mi dee ri wä thi̱n dee ri wä rol i̱ cioku dee ri wä kä duɔ̱p kɛl. Mɛ däk kɔn a wee juuc kɔn. Kɛ lo̱c gööli kɛ thuk gööli. Mëë danɛ ti na ko̱n na thɛr la wee ca thɛr wee dee na nyieny kɛ ja̱ŋ a ca ja̱ŋ a ca joc a ci dho̱l mi cuali tɔr gilɛ ci rɔɔd thop. Kɛ kui̱ ja̱ŋ a cuɛ tekɛ nɛy ti la yuac kɛ dee mec ni kumɛ. Kɛ rɛy yiëër kɛ ria̱thkiɛn i̱ ca̱rä kɛ ba kɛ moc kɛ yio̱w kä nakä ni cie manikiɛn kä dakä ni wecdiɛn. Nɔmɔ bɛ kɔl wä ca wee jakä yio̱w ji̱ America mi a tit kiɛ rol wä nɛ mɛ a kua wä thup a kɛ wä cam ram kɛl wee tiey kɛ lat kɛ jɛ kä Gambɛla jiɛ Adis. Cɛ kulɛ tekɛ nɛy ti ci da̱a̱k thɔɔk Thudan cɛ kulɛ wa̱r ria̱ŋ kä kɛ. Cakɛ yo̱o̱ ŋɔa̱a̱ŋ cakɛ gaak. Ɛn tämɛ ya̱ŋ liɛm kɛ ji̱ ram mi tekɛ Africa bɛ lɛ wi̱i̱ ci lɛl ɛ diɛɛthin cɛ lɔcda woc. Tɔrɔ mi ciɛ wä ku yɛn kɛ. A kɛn kɔn da̱k kɔn mi wä kɔn kɛ päl bi kɔn gɔw. Kä mi wä kɔn kɛ continue ci kɔn bi gɔw thin. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱r na nɔŋ bi green tɔ la show bi cuɔ̱ŋ thin. Bia te mal in dial yɛn idial a gui yɛn ŋa. Thank you. Yɛn idial ku yɛn a polo bä. Thank you. La cier yɛn i ruɔk du mi te mi gui yɛn mi dɔŋ ci la nɔ dɔŋ diel a wä nɔ ram dɔ diɛn mi cie ji. Ɛ jɛn na dɔŋ la gone nɔmɔ. Wä sam a bä mɔ kɛ ŋu mɔ. Ci na lɛl idiɛ thin ŋan. Ta thin i green tɔ la show ni kɛ 2014. Okay. But cä la diɛra. Kuŋä polo kɛ ciŋä polo, I don't mind. Up to you. Ciɛ nɔ wä biŋä polo wä gui ti la la da gɔw kɛ wä dir kɛ lek. It's okay. Mi gui kɛ la wä car wä diɛ lot kɛ ji̱ la wä thieni ji̱ na tɔr kɛ ŋun ti la la da nyam wä mi la la da wä car nɛnɛ. It's okay. Don't bother kɛ wä bi moc kɛ näk siat. Ɛnɔ real mentality dukä. Ɛnɔ kɛ näk siat kɛ ti ci gɔw lɔ. Mi gui jɛ ram mɔ moc ji̱ kɛ näk siat ciɛ tay du. It's okay. Bi näk siat ku bikɛ real kɛ bro du exit mɔ bi nyu dhoru. Thilɛ riɛk thil gua̱n bia wä rom thin ciɛ bi lɛ nɛn bä. Okay, ɛ jɛn ɛ na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ bia te mal in dial kuɔth mal a yɛ puɔth kɔn ɛ dial a ruac ŋa̱c ni yɛ wä kɛ kɔn ŋi̱eec. Ŋi̱eec ni gat kɔn kɛ ciaŋ tɛth kä luay. Ŋi̱eec ni kɛ kɛ ciaŋ gɔɔy. Ŋi̱eec ni kɛ kɛ correction mi gɔaa mi la lueek ran bi lɔ bi yiëë ku bi kɛ pal piny. Cäŋ bɛl ɛ wä lo̱ ɛn ɔ ba guiy ɛ wä min ci lat ɛ kɛ lat i̱ jɛ wi̱i̱ kuëër mi guiy kɛn ɛ dial. Thilɛ mi jiɛm mi ci lar yɛ ram mɔ cäŋ ci ciöt ɛ ci no̱o̱ŋ. Ɛn ɔ dɔŋ lat in ɔ puɔth dhampɔl kɛ jɛ ciɛ dɔŋ tëëkɛ mɛ go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bi lan ɛ jɛ kɛ kui̱dɛ. Mi bi lueek yɛ kɛ ɣöö raandu kɛ ɣöö ram mi lueek kɛ ram mi gɔaa. Ji̱n mi lueek kɛ ji̱ bi wee gɔaa lueek mɔ mi ca lueek ŋa̱n ca liŋ. Kiɛ ɣöö ji̱n buɔcä wi̱i̱ kuëër ram mi wä ni na thi̱n ciɛ maar. Wee yɛ tɛn iti ci dɛc kɔŋ wi̱i̱ kuëër. Ka̱n tämɛ mɔ wi̱i̱ kuëër social media mi dɛm ni lɛp na thi̱n ɔ. Nɛy diaal guɛc kɛ kɛ wäth. Ɛ jɛn na nɔŋ tɔ ɛ jɛn kun tha̱a̱n a la gäi kä jɛn ci bi ruac kɛ tha̱a̱n a kɛ social media mɛn i̱ cäŋ ba social media pal. Ɛ jɛn na nɔŋ tɔ bia te mal in diaal a kun malä. Yɛ puɔth. Bye bye for now.